Hi, Assam MD Vlog channel lokke así naiyangka saklik dung. Ngo silo Dhemaji district aralo, Bohagi Honmilon patil dung. Odo Bohagi Honmilon do, ajoko gíkal kala kangkapna gíne. Ngo supak Atarong gíl dung. Sé ngolu Gomukh puléng tobo, Gomukh lokke gíl dung ngolu. Silapathar amolo gípí tobo ngolu, Silapathar so katonam day night khelinamko Silapathar, railway jitu colony kéráng do day night khelinamko khelil dung cricket khelém. Sim sing kalai para kam nolu. Sokké gílen nunggu wong, ngo direct supak ngolu kairok puye ngolu ka irin bajak kama program do gípí da nyibo. Program do gípí gel nolum léngkan ngo program do. Sé ekhadok barkhik Dekapam ancholik lok patinam Bohagi Honmilon, Bohag Bihu jitu Bohagi Honmilon dém patil dung. Arang lok ngo gabor kaboye. Ekdom kanamké tani durung. Ngolu kato da ajon ko kona anyi dé kap kangkan pa anyi dé milaila soto ji. Sokké gílen nangkula ngolu supak ngo Dhemaji district do Dhemaji amolo Yamaha dealer do ngo servicing ko ikap gai. Magbok bike dém bomna getak, bike dém servicing ipa nama indunga empil ngokram bom tama servicing dung ita danda bom ku bomna bike dém bomna genda bomna beke FZ dém. Sé supak main highway sé sinda sampa konjok konrogam na aima ingap kau, ai kap kal dukpara no huma mulo jumping no dile kela dibo pare. Lamba poduli Dhemaji ara so aima building sila pada ara so. Ngolu Yamaha dealer, sé Dhemaji Yamaha dealer ara ade. Dukan dukan one, R15 hok, Yamaha lok heavy heavy bike kídí kangkan kangkan oda. Aru aina colour rok kedung kangkan colour. Aru sé ngo servicing jaga karo gí dubo. Sé Yamaha émna likhinam dung, ngo kekon alum kato mang ngo yopa, Yamaha okkom nai duson dealer dé kami dé, kintu Yamaha dé mukh sé dung Dhemaji sokké dugala, Lakhimpur side sokké dung mílo left side pé dung. Jonai side pé dung mílo right side pé dung. Aka Dhemaji Yamaha dealer so ga Yamaha dealer so, servicing ika kuk kita gai, magboké bike dém bomna. FZ. Okay, so servicing ika kuk kapiang kadu so servicing ika so, washing problem ase, lighting or problem ase. Bostu siling kita sob. Aru so gadana kadana mo, lighting kuribor karone nai. আৰু লগতে ৱাশ্বিঙৰ যোনটো প্ৰব্লেম, ৱাশ্বিংটো ইয়াত নাই। Washing ila maye. আৰু ছাৰ্ভিচিংটো কৰিব, মেকানিকেলি কাম কৰি আছে, এইবিলাক কাম কৰি আছে, কিন্তু মানে মেইন বস্তুটো urpuma mílo একদম kapa mato, কিন্তু urpu nana dé kama. আছে, ইয়াত এইটো বস্তু নাই। মই ডিলাৰৰ ভিতৰতে আছোঁ। বাইক চাৰ্ভিচিং চলি আছে, মই দেখুৱাই দিছোঁ। Appu daila kabi ani, bike dé me nara mala hatoma. মোৰো মবিলটো ফটকৈ খুলি থৈ দিয়ক, মই লখিমপুৰ পামগৈ এতিয়া। গম পাইছেনে? হা? ভাত খোৱাৰ পিছত? এইটো খুলি ভৰাবহে লাগে, তাৰপৰা বাকী কামটোতো নাই। হা? বহি দিম, অলপ বহিব লাগিব। ভাত নোখোৱাই কেনে পেট নাই কাম কৰি। Aro gípí dung 1:30 man bajile bulu apin dopoye ém kangkung, rokkapak servicing ibiye émna lukang. Aro sob main bostu dé ngo tattonam buluké scanner juntu ajikali scanning e kore aro. Bill ém tu alakoki dorna bahut kom. Ngo bill tattonam édémpé ngo iye émtonam bulu dak account ase, account numberot diyok. Finally, servicing ingap tobong, rok, supak ngo gírak kubong, video sém kaluk like, comment, share, subscribe dé bilang. Rok next video ríksulang.